នេះទៅរៀននៅវៀតណាមទេ ចេះវៀតណាមនេះ ទៅ បាទ។ វ៉ា! លេបាយនៅលោកគុតហ្នឹង។ សពជាអ្នកលួចម៉ូតូមែននេះ។ មកជួបខ្ញុំសាជាថ្មី ហើយខ្ញុំបានខានចេញវីដេអូនិយាយសំឡេងបែបហ្នឹងយូរហើយ អ្នកទាំងអស់គ្នា។ ហើយឥឡូវយើងមកទស្សនា បាទ ជាមួយនឹងមិត្តភក្តិខ្ញុំ បាទ មួយក្រុមអញ្ចឹងណា។ សុកសុកយើងទៅនេះ ខរកគ្នាអញ្ចឹងណា ហើយយើងអបសុកភ្លៀងតិចតិចរ៉ែរ៉ែអញ្ចឹងណា។ ហើយឥឡូវយើងកំពុងតែនាំគ្នាបង្កាត់ភ្លើង ហើយយើងកាត់ឫស្សីដើម្បីយើងប្រងណា អ្នកទាំងអស់គ្នា។ បាទ ឥឡូវយើងកំពុងតែកាត់ បាទ។ នេះគឺជាជីវិតនៅក្នុងព្រៃ អ្នកទាំងអស់គ្នា។ បើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់ឆ្លាត គឺអ្នកទាំងអស់គ្នាបង្កាត់ភ្លើងអត់ឆេះ។ ហើយបន្ទាប់មក អាពេលនេះ អាប៉ិសីហា បាទ មុខចាស់ជាងគេ មុខចាស់ជាងគេ ហើយស្រីច្រើន បាទ កំពុងតែធ្វើត្រី បាទ ត្រីអណ្ដែងទេ អ្នកទាំងអស់គ្នា បាទ ត្រីយើងទិញមកពីផ្សារទេ អ្នកទាំងអស់គ្នា បាទ។ ហើយចំណែកអាពេលនេះ និយាយទៅតែទៅតាត់អញ្ចឹង បាទ ចំប៉ែ ចំប៉ែទេ។ ចំណែកអាពេលនេះគឺកំពុងតែលាងត្រប់ បាទ លាងត្រប់ លាងត្រប់ បាទ លាងសម្អាតវាហើយ បាទ។ កំពុងតែលាង លាង លាង លាងឲ្យស្អាត។ បាទ ទឹកជ្រោះ បាទ គឺត្រជាក់មែនទែន អ្នកទាំងអស់គ្នា បាទ។ នៅទីហ្នឹង បាទ ត្រជាក់មែនទែន បាទ គួរឲ្យចង់នៅ។ បើសិនជាយើងបោះតង់ទៀត អែមហ្មង បាទ។ OK បើសិនជាយើងមានដៃគូទៀត ហូ កាន់តែអែម បាទ sweet sweet បាទ។ បាទ នៅនេះ បាទ នេះគឺយើងកំពុងតែលាង បាទ លាងធ្វើជ្រុនវា បាទ ធ្វើជ្រុន បាទ ហើយយើងកាត់ហាន់ត្រប់យើងមួយមួយចំណិតហ្នឹងមក អ្នកទាំងអស់គ្នា ដើម្បីយើងដាក់ចូលទៅក្នុងបំពង់យើងទៅ ឲ្យវាដាក់ទៅវាស្រួល។ បើសិនយើងដាក់ទាំងមូលហ្នឹង គឺវាអត់ចូលទេ អ្នកទាំងអស់គ្នា បំពង់យើងតូចមួយហ្នឹង។ ហើយនេះ បាទ នេះទេសភាព បាទ នេះទឹកធ្លាក់ អ្នកទាំងអស់គ្នា ស្អាតមែនទែនណា ត្រជាក់មែនទែន អ្នកទាំងអស់គ្នា ក្បែរមាត់ហ្នឹង។ បាទ ហើយបន្ទាប់មកគឺយើងបេះស្លឹកនេះ ស្អីគេ ហៅជីស្អីគេ។ ជីបារាំងស្អីគេដែរ។ នេះម្ទេស អ្នកទាំងអស់គ្នា ម្ទេសនេះគឺហឹរជាតិតែម្ដង អ្នកទាំងអស់គ្នា បាទ។ ពេលនេះគឺស្រីច្រើន អ្នកទាំងអស់គ្នា បាទ កំពុងតែរកអុស អ្នកទាំងអស់គ្នា គាត់បង្កាត់ភ្លើងមិញ បាទ គាត់ជំនាញខាងបង្កាត់ភ្លើង។ ហើយពេលនេះគាត់ជំនាញខាងធ្វើម្ហូប បាទ។ បាទ ហើយដល់ពេលនេះគឺភ្លើងរបស់យើងកំពុងតែឆេះហើយ អ្នកទាំងអស់គ្នា។ ឥឡូវអាពេលនេះកំពុងតែបង្កាត់ភ្លើងទៀត បាទ កាច់ចុះកាច់ឡើង បាទ។ អាពេលនេះច្របល់គ្រឿងវា ច្របល់គ្រឿងវា ហើយច្របល់លាយឡំជាមួយនឹងត្រីមក មើលដៃ។ ដៃ គ្រាន់តែមើលដៃ អត់ចង់ហូបទេ អ្នកទាំងអស់គ្នា។ ប៉ុន្តែអាពេលនេះ បាទ គាត់ធ្វើប្រដាប់រុក រុក រុក រុកនៅក្នុងបំពង់ហ្នឹង។ ឥឡូវគាត់ចាប់ផ្ដើមដាក់ត្រីចូលហើយ បាទ ដាក់ខាងឆ្វេង ដាក់ខាងស្ដាំ ក៏អត់ចូលដែរ អ្នកទាំងអស់គ្នា។ បាទ ហើយទំនងណា អ្នកទាំងអស់គ្នា ដល់ពេលដែលឆ្អិន ចាំមើលយើងមើល។ អ្នកនិយាយនេះកំពុងតែលេបទឹកមាត់ក្អឹកក្អឹកក្អាក់ក្អាក់អីនេះ បាទ ហៀរទឹកមាត់អាខ្លែអាខ្លាក់ពេញដីឯនេះ បាទ។ បើត្រងយកមកធុងវិញ ចង់ពេញធុងហើយនេះ អ្នកគ្នា បាទ។ អូ សុទ្ធតែពងវា បាទ។ អូ ម្នាក់នេះដណ្ដើមគ្នាដាក់ហើយ នេះ នេះ នេះ។ បាទ ហើយបន្ទាប់ពីយើងដាក់រួចហើយ គឺយើងយកអាស្លឹកឫស្សីនេះ គឺយើងញុក ញុក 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 រុកវាហើយ ហើយយើងយកវាទៅប្រង ហ្នឹងឡា ទៅអាំងលើភ្លើងអញ្ចឹងហើយ អ្នកទាំងអស់គ្នា។ អ្នកទាំងអស់គ្នាបានមើលវីដេអូខ្ញុំនិយាយមួយបារាំងហ្នឹង ខ្ញុំចង់និយាយថា ម្ហូបពិសេស special food គឺប្រងហ្នឹង អ្នកទាំងអស់គ្នា។ ព្ងងណា ព្ងងណា OK ណែ ព្ងងតែណា។ អូ ឥឡូវយើងកំពុងតែព្ងងវាហើយ កំពុងតែដាក់វាលើភ្លើង ហើយវាពុះពុះតិចតិចហើយ។ បាទ ចំណែកមិត្តភក្តិខ្ញុំនេះ បាទ កំពុងតែងូតទឹក បាទ ស្រាតមក បាទ។ បាទ បន្ទាប់មកគឺកំពុងតែឆ្អិនហើយ អ្នក អាប៉ែនេះធ្វើការក្លែកខ្លាក់មែនទែន។ អាប៉ែនេះឈរយ៉ាងសង្ហា បាទ។ ឥឡូវកំពុងតែពពុះហើយ បាទ មកពពុះហើយ បាទ ចេញមកខ្លះខ្លះហើយ។ អូ ហៀរសំបោរ ហៀរសំបោរ ហៀរទឹកមាត់នេះ ចេញមកតក់ តក់ តក់។ អូ ឈ្ងុយមែនទែន អ្នកទាំងអស់គ្នា ចង់និយាយថាពេលនេះគឺឈ្ងុយឈ្ងប់តែម្ដង អ្នកទាំងអស់គ្នា បាទ។ នេះហើយគឺជាម្ហូបធម្មជាតិ បាទ។ ម្ហូបបងប្អូនជនជាតិដើមភាគតិច បាទ។ បាទ នេះអាប៉ែនេះវសមែនទែន អាប៉ែនេះដើរទៅវិញទៅមក បាទ។ បន្ទាប់ពីនេះហើយ យើងរុកវា ច្របល់វា រុកវាឲ្យម៉ត់ណា អ្នកទាំងអស់គ្នា យើងធ្វើវិធីហ្នឹង បាទ។ ហើយបន្ទាប់ពីងូតទឹកហើយ យើងមើលវា មើលវាហើយយើងងូតទឹកនេះ យើងកំពុងតែនេះ ទៅកាប់ស្លឹកណា។ កាប់ស្លឹកដោយសារយកឲ្យបានកាន់ចានទៅ អ្នកទាំងអស់គ្នា ពីព្រោះយើង គេថា យើងរស់នៅក្នុងព្រៃ គឺយើងប្រើប្រាស់របស់ព្រៃអញ្ចឹងណា ហើយ សុទ្ធតែអត្ថប្រយោជន៍ សុទ្ធតែអាចប្រើប្រាស់បាន ចាំមើលយើងច្នៃវាធ្វើអី បាទ។ បាទ ពេលនេះគឺយើងច្នៃធ្វើចានណា។ បាទ ហើយយើងចាក់ប្រងយើង ស្លប្រងយើង ចាក់ក្នុងហ្នឹង បាទ ចាក់ឲ្យផ្លុក។ អូ អ្នកទាំងអស់គ្នាអើយ អ្នកទាំងអស់គ្នា បាទ និយាយពីថាជាតិ មហាឪ អាជាតិឯង តាអាជាតិឯង។ បើសិនយើងអង្គុយនៅកន្លែងហ្នឹង វាយ 10 ដងក៏អត់ទៅណា អ្នកទាំងអស់គ្នា ខ្ញុំប្រាប់មែនណា។ គឺអាប៉ែហ្នឹងធ្វើស្នាដៃគឺអែមមែនទែន អ្នកទាំងអស់គ្នា ឈ្ងុយឈ្ងប់ មកចាក់មកភ្លុក ភ្លុក ភ្លុក អីនេះ អូយ។ អ្នកទាំងអស់គ្នាអើយ មិនចង់បរិយាយច្រើនទេនេះ។ អូ ដណ្ដើមគ្នាស៊ីនេះ អូ ម្នាក់ច្រាស់ ម្នាក់ច្រំ ម្នាក់ស៊ី អូ ចង់និយាយថាសាហាវមែនទែន នេះពាក់សុត បាទ។ បាទ នេះសីហា បាទ អូ មើលដៃ មិនដឹងលូកស្អីខ្លះទេ ដៃយប់មិញ បាទ អ្នកដែលមានប្រពន្ធ បាទ។ អូ នេះ អូ វ៉ា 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 បាទ នេះ អូ នេះធ្វើ គេថា good គេថា good is the best, គេ the best។ ឆ្ងាញ់ good taste។ OK អ្នកទាំងអស់គ្នា វីដេអូរបស់យើងគឺបានបញ្ចប់ត្រឹមហ្នឹងហើយ។ បើសិនជាការនិយាយខុសឆ្គងត្រង់ប្រការណាមួយ បាទ សូមអភ័យទោស និងសូមទោសពីសំណាក់បងប្អូនដែលទស្សនាវីដេអូហ្នឹងផងដែរ។ បាទ ហើយជាចុងក្រោយ សូមឲ្យបងប្អូនបានចុច like ចុច share វីដេអូនេះម្នាក់មួយផង បាទ។ អរគុណច្រើន អរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នា bye bye ជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយណា។